छिगु, जिगु, झीगु, झी सकल नेवाःया मंकाः सः नेवाः यूट्यूब। नेवाः यूट्यूब। बुद्धया त्रिपिटकया महत्त्व, लुम्बिनी जुइत्यंगु अन्तर्राष्ट्रिय त्रिपिटक पाठ। अखिल नेपाल भिक्षु महासंघया ग्वसालय् बुद्ध जन्मभूमि लुम्बिनी उद्यानय् तथागत भगवान बुद्धया अमृतमय वचन, पवित्र वचन, सत्य वचन, त्रिपिटक पाठ स्वक्वःगु लुम्बिनी अन्तर्राष्ट्रिय त्रिपिटक पाठ 2080 या रूपं वइगु फागुन 20 गते आइतबारनिसें फागुन 22 गते मंगलबार तक त्रिदिवसीय रूपं भिक्षु महासंघपाखें पवित्र त्रिपिटक वाचन जुइत्यंगु दु। त्रिपिटक, सूत्र पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक यानाः स्वंगू पिटकया मुना हे त्रिपिटक खः। गुकी 84,000 धर्मस्कन्धत दुथ्याकातःगु दु। सूत्र पिटकय् 21,000, विनय पिटकय् 21,000 व अभिधम्म पिटकय् 42,000 धर्मस्कन्धत संग्रहित जुयाच्वंगु दु। त्रिपिटकया हरेक छगू धर्मस्कन्धया अध्ययन व अभ्यासं सुख शान्ति व मानव कल्याणया मार्ग प्रशस्त याइसा श्रद्धा, आस्था, गौरवया लिसें श्रवण याःसां जक नं असीमित पुण्य सञ्चित जुइ। थुज्वःगु फलदायी लोक कल्याणकारी भगवान बुद्धया अमृतमय वचन त्रिपिटक पाठ श्रद्धा, आस्था, गौरवया लिसें श्रवण याये दु धकाः ग्वसाः खलकं इनाप याःगु दु। बुद्ध जन्मभूमि लुम्बिनी नेपाःयात हलिंन्यंकं म्हसीकेगु आजु बहुजन हित, बहुजन सुखया निम्तिं सत्त्व प्राणी जकया कल्याणया लिसें हलिंन्यंकं शान्तिया सन्देश ब्वलंकेगु आजुं ओतप्रोत जुयाः शान्तिया मुहान लुम्बिनी बगैंचापाखें पवित्र त्रिपिटक पाठया अनुभवं हलिमय् सुख व शान्ति, मैत्री व करुणा भाव ब्वलनेमा। फुक्कसिगु जय जुइमा, मंगल जुइमा, कल्याण जुइमा धइगु पवित्र आजुया लिसें त्रिदिवसीय रूपं स्वक्वःगु लुम्बिनी अन्तर्राष्ट्रिय त्रिपिटक पाठ 2080 जुइत्यंगु खः। शाक्यमुनि तथागत भगवान गौतम बुद्ध जन्मभूमि लुम्बिनी पवित्र उद्यानय् श्रद्धेय भिक्षु महासंघपाखें त्रिदिवसीय रूपं जुइगु उगु स्वक्वःगु लुम्बिनी अन्तर्राष्ट्रिय त्रिपिटक पाठ 2080 यात भव्य व सभ्य रूपं सुथां लाकेत नं थःथःगु लागापाखें मैत्रीपूर्ण सहभागिता क्यनाः पुण्य सञ्चय यानादीत अखिल नेपाल भिक्षु महासंघं फुक्कसित आह्वान याःगु दु। ग्वसाः खलः अखिल नेपाल भिक्षु महासंघं स्वक्वःगु लुम्बिनी अन्तर्राष्ट्रिय त्रिपिटक पाठ समारोह 2080 या नामं महासंघया महासचिव भिक्षु धर्मगुप्त महास्थविर व ज्याझ्वः प्रचार प्रसार संयोजक भिक्षु विमलो स्थविरया ल्हाःचिं तयाः पिथंगु प्रेस विज्ञप्ति थथे सहभागिताया निम्तिं आह्वान याःगु खः। बुद्धया त्रिपिटकया महत्त्व, लुम्बिनी जुइत्यंगु अन्तर्राष्ट्रिय त्रिपिटक पाठ। छु खः ले बुद्धया त्रिपिटक ग्रन्थ? हिन्दूया वेद, इसाईया बाइबल, इस्लामया कुरान प्रमुख ग्रन्थ जू थें बौद्धया मू ग्रन्थयात त्रिपिटक धाइ। महामानव भगवान गौतम बुद्धया वचनयात वसपोलया परिनिर्वाण लिपा तत्कालीन भिक्षुपिंपाखें छगू हे थासय् मुंकाः त्रिपिटक ग्रन्थ निर्माण याना बिज्याःगु खः। बुद्धं आजीवन बिया बिज्याःगु मौखिक उपदेशतय्गु संग्रहित वचनयात लिपिबद्ध याःगु हे त्रिपिटक खः। बुद्धया महापरिनिर्वाणया 500 दँ लिपा जक बुद्धवाणीया रूपं त्रिपिटकयात लिपिबद्ध याःगु खः। थ्व हे त्रिपिटक ग्रन्थ हे थौंकन्हय् विश्वं महामानव गौतम बुद्धया आधिकारिक नापनापं प्रामाणिक वचन संग्रह कथं कयातःगु दु। त्रिपिटकय् 84,000 धर्मस्कन्ध दु धकाः अट्ठकथाय् वर्णन यानातःगु दु। व हे संग्रहया छगू मुष्ट पुचःयात हे बुद्ध धर्मया अमूल्य व पवित्र धर्मग्रन्थ त्रिपिटक धयातःगु दु। कुशल ज्या व मन परिशुद्धि ज्या यायेगु निम्तिं त्रिपिटकया ज्ञान व अध्ययन यायेगु अतिकं आवश्यक जू। विशेषतः त्रिपिटक पालि भाषां च्वयातःगु दु। त्रिपिटकय् त्रिया अर्थ स्वंगू व पिटकया अर्थ खः टोकरी, दाला, धर्म साहित्यया। स्वंगू पिटकय् 910 सूत्र पिटक, 920 विनय पिटक व 930 अभिधम्म पिटक लाः। सूत्र पिटक। सूत्र पिटक धायेबलय् बोलचालया भाषां भगवान बुद्धपाखें गुलिखे थासय् व्यावहारिक रूपं बियाबिज्याःगु धम्म, धर्म वा उपदेश सूत्रबद्ध तरिकां विषयगत रूपं संग्रह यानातःगु धकाः थुइकेमाः। थुकी 21,000 धर्मस्कन्ध दु। थुगु सूत्र पिटकयात नं न्यागू ब्वय् ब्वथलातःगु दु। उगु न्यागू ब्वत खः दीघ निकाय, मज्झिम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय व खुद्दक निकाय। थुकी नं 15गू ब्यागलं निकायत खुद्दकपाठ, धम्मपद, उदान, इतिवुत्तक, सुत्तनिपात, विमानवत्थु, पेतवत्थु, थेरगाथा, थेरीगाथा, जातक, निद्देश, पटिसम्भिदामग्ग, अपदान, बुद्धवंश व चरियापिटक दुथ्यानाच्वंगु दु। विनय पिटक। विनय पिटकय् बुद्ध शासनया व्यवस्था, भिक्षु भिक्षुणीपिन्सं पालन यायेमाःगु नियम, आचार संहिता, उपसम्पदा नियम, वर्षावास, भोजन, वस्त्र, वासः व संघ सञ्चालन यायेगु नियम सम्बन्धी पूवंक वचनया संग्रह दु। थुकी 21,000 धर्मस्कन्ध दु। थुकी महावग्ग, चूलवग्ग, पाचित्तिय, पाराजिका व परिवार भाग दुथ्याकातःगु दु। अभिधम्म पिटक। थुकियात नं स्वंगू ब्वय् ब्वथलातःगु दु। थुगु परमार्थ अन्तर्गत अति सूक्ष्मातिसूक्ष्मया रूपं मनोवैज्ञानिक ढंगं मूलतः चित्त, चैतसिक, रूप व निर्वाण सम्बन्धी विश्लेषण दुगु बुद्ध वचन दुथ्याकातःगु दु। थुकी 42,000 धर्मस्कन्ध दुथ्याकातःगु दु। थुकियात नं न्हय्गू स्कन्धया रूपं ब्वथलातःगु दु। गुगु थुकथं, धम्मसंगणि, विभंग, कथावस्तु, पुग्गलपञ्ञत्ति, धातुकथा, यमक व पट्ठान। अभिधर्म पिटकयात बौद्ध दर्शन नं धाइ। बर्मा, म्यानमारय् सकतां त्रिपिटकयात 729 थान संगमरमरय् कियातःगु कुथोदाच विहारय् आःतक नं स्वये फु। अथे हे बौद्ध देय् थाइल्याण्डय् नं त्रिपिटकयात तालपत्रय् कियातःगु दु। थुकियात इलय् ब्यलय् संशोधन यानाः तालपत्रय् कीगु याइगु जुयाच्वंगु दु। अन बुद्धमण्डप विहारय् सकतां त्रिपिटक तुयुगु संगमरमरय् कियाः सन् 1979 जनवरी प्रतिष्ठापन याःगु खः। श्रीलंका, बर्मा, थाइल्याण्ड, कम्बोडिया आदि देशय् थःथःगु लिपिं त्रिपिटक ग्रन्थ च्वयातःगु दु। अथे हे 100 दँ न्ह्यः रोमन भाषां त्रिपिटक लिपिबद्ध याःगुलिसें अंग्रेजी भाषां तकं थुकिया अनुवाद जुइ धुंकूगु दु। नेपालय् नं पालि त्रिपिटक न्हापा दुगु धइगु खँ ओस्कार भी हेनबरया द ओल्डेस्ट पालि मनुस्क्रिप्ट सफुतिइ न्ह्यथनातःगु दु। नेपाल भाषां थुगु त्रिपिटकया अनुवाद दुण्डबहादुर बज्राचार्यं यानादीगु खः। बुद्धया त्रिपिटकया महत्त्व, लुम्बिनी जुइत्यंगु अन्तर्राष्ट्रिय त्रिपिटक पाठ। छिगु, जिगु, झीगु, झी सकल नेवाःया मंकाः सः। नेवाः युट्युब। नेवाः युट्युब।